Oi, khnasang. Khnadu, thisang. Ning gulap khim hamjaodu? Gabang ning hamjaodu. Ang gulap khim riphunang nine. Riphudu ribade. Thikhabo ang lahanang na lahayabo? Oli baohi ning ang labuya. Ai, ningbo khasring, gibir suse. Gibir subani ning labudu khim nine rimani. Hai, gibi jang ning labudu na? Ang lonya, ang thangma kha, late jakha gabang ning. Oi John, John sang. Happy Rose Day. Ha? OMG, happy Rose Day. Ang thangma kha de. Dakhna gron masta, eraha ibu jaga ha, 6, 8 o'clock ha. Dai gron nang. Gibi.